Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nav-awr sardawq ghov ni. Ghaqkhaer deuvma 12, arlawq, Yaqkov bisaef-awr Beqtuvluv kuv-anr nae buq ir-euq garkawv dzawgeuf ma. ยากอบถูกฆ่า แต่เปโตรรอดพ้นจากคุก arlawq. Teumirnae, Ghaqkhaer deuvma 12 heu-aq, Miqyaer-eu baoq mawrlar. Miqyaer aqyawf nuirmanq-anr nuir-awr nae uvlanr luf nga. Teumirnae, Miqyaer uvlanr luf mae aer sher. Miqyaer nuirmanq-anr nuirluf mae. Miqyaer-anr uqduq tanq-awr jaceuq ma. Aqmeq. Mae teumirnae, iqnan khoerjeq Yaqkov bisaef-awr Beqtuvluv kuv-anr nae buq ir-euq garkawv tafler-awr nae maqdzawgeuf mirnae haegar, Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lawr gui ma. Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq pov ka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า arlawq. Jawrnan ngae nan Miqyaer nae cawqcawq-eu, arlawq, Miqyaer-euq nymr nar beu uqduq tanq nymr nga lawr. Arlawq, uqduq tanq nymr heugar Miqyaer-euq nymr laer kurtaq, arlawq, Elohim Bayit, arlawq, laer, arlawq, Miqyaer-euq nymr lafkhoer Miqyaer nae cawqcawq-eu tsawrhaq jeq-aq, lafnyir irdov ngae bawle zale mae, guiqlanq za mae laer teumirnae, ngar guiqlanq za-eu tsawrhaq ma aer sher. Ngar guiqlanq huiq-eu tsawrhaq ma. Aqmeq. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59 aer-eu, Ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ de. Khoerjeq yawqha nuikhanr nuilov, arlawq, mirtsaq-eu nuinoeq maqgeuf ni, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr, Miqyaer-euq dawq jav-eu paw ciqpyawr laf ma laer, Miqyaer-euq baoq aryaq-anr uqmov yacan tae-eu mae, arlawq. Nymrpov-aq, arlawq, Yaqkov bisaef-awr Beqtuvluv kuv-anr nae yabuq ir-euq garkawv-anr tafler-awr nae Ghaqkhaer deuvma 12-anr nae dzawgeuf ma de, arlawq. วันนี้ถอดบทเรียนจากการที่ยากอบถูกฆ่าและเปโตรรอดพ้นจากคุก aqjox la laer de. Teumirnae, heu Ghaqkhaer sanqbof ngaq-anr zawr yaler nya. Heu deuvma heudeuq-anr yaler dzaeqdzaeq ma laer aer ngar, aqkar jan-anr keuvlar nar khawf khoerdeuq khawf yaler dzaeqdzaeq mya. Deuvma smr khawf yaler dzaeqdzaeq, arlawq, aqmya aqjaf nya nar teumirnae, iqnan-aq, haegar Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 11 khoer byanlar gar yamawr-a. Tiqkawv lawr gui ma, tiq nyif smr. Ngar baqdanae aqcawq nawmaf-anr yaeqbawq-aer aerlar, nawmaf-anr khaeqlar khavlar, maqngeur-eu gar jaqmyawf myawf-eu lafkhoer, nawmaf-anr ghawqmya jeq aer doerlar ngae, nawmaf guiqlanq huiq-eu mae. Heugar Ghaqkhaer deuvma 12 heu-aq, Miqyaer aqyawf nuirmanq-anr nuir-awr dzoeqdzaq mrluf nga laer mawrlar, arlawq. Garkawv kawv maqya aernar, Ghaqkhaer deuvma 12 lafkhoer garkawv smq kawv-anr-aq, ardanq bae-eu kawv-aq, Yaqkov bisaef-euq mirnae, arlawq, nar, khoerjeq Kalizaq deuq guiqlanq shar duidui nga, arlawq. Deuvma 12 deuvzaq 1-ir nae 4-anr keuvni-aq, Miqyaer shaqzanq-anr hawmawr luf nga, shaqzanq yadaq luf gar hawmawr luf nga laer mawrlar. Nar, nyiq kawv tiqkawv nar, Miqyaer shardawq narhaq luf nga laer, khoerjeq Kalizaq deuq guiqlanq shar-euq garkawv-anr tafler-awr nae, khoer-aq shar-euq khoer-aq aqjox narhaq nga aernar, Beqtuvluv kuv-anr nae bidov le-euq gar de. Ardanq bae hmq-aq Yaqkov bisaef-a nar, nyiq kawv tiqkawv nar beu, Miqyaer shardawq narhaq-awr nae Beqtuvluv-anr kuv-anr nae bibuq ir-euq nar, smq kawv tiqkawv nar, muir-eu deuq-anr ghaqler-eu Miqyaer nga laer, arlawq, aqmawr lar aqjox nga laer aernar, sanqpaq paq doer-eu ghaq yashir-aq, aqjox shir laq laer irnov hawma, arlawq de. Teumirnae, iqnan aqjeq garkawv dzawle laer tiqkawv lof-aer, Yaqkov bisaef-awr Beqtuvluv kuv-anr nae buq ir-euq, ยากอบถูกฆ่า เปโตร รอดพ้นจากคุก arlawq. Hae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-anr ir ma. Dzawgeuf ardanq bae-eu jeq de. Aqjeq nga laer nar, Kalizaq shaqzanq hawr-eu gardzaq garkawv yamawr ngae, guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr ghoe jir-eu tsaq mae. เมื่อคริสเตียนพบความทุกข์ยากและปัญหา ควรอธิษฐานพึ่งพระเจ้า ฝากกับพระเจ้า Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 33 teu deuv maqgeu muiq nar-aer, arlawq, Kalizaq khawf shaqzanq yadaq mae laq? Yadaq mae. Aqjeq mirnae yadaq nga laer haeq gar, Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 33 aer-eu, Nawmaf ngaq-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq zani ngar nawmaf-anr garkawv heudeuq aernaeq-eu ma. Mirtsaq-eu khoertav jawr ngae, nawmaf shaq-awr zanq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf, nawmaf nuima zif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma. Aqmeq. Arlawq, shaqzanq-aq yamawr mae. Nar-eu ghoe, nawr tov mae aqjox nuima sar nya-euq, nuima aqjox sar nya la aernar, shaqzanq yamawr mae laer siqnya-awr nae, nuima laeqhmq taq-awr nae, mawr ngae, maqtsawq ghoe-a, maqzanq ler-a, haeq khoer mae nuima sar nya-eu, yamawr mae aer-eu lof-aer yamawr-eu nga. Yamawr-eu taef-aer maqngeur-eu aqjeq-a laer, Yeqsur ghaqler-eu mirnae, aqdui khawf shaqzanq-anr ghaqler ma. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aqdui naeq-aer jawr nae aqyawf ghaqler-euq lof-aer aqdui-anr bi ghaqler naeqlaf mae. Arlawq, Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni aqdui shaqzanq-anr aqjox ghaqler nya la laer maeqnaeq laf-euq mae. Tiqkawv lof gui ma. Tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr. Aerkhawf, yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq shar shar-aer tanqshar-awr jaceuq-eu lafkhoer, nawmaf sharmawf-eu jeq Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Khoerlof-aer shar nar, Miqyaer-anr nae dovle-euq tsawrhaqzaq maqghov shaw nya-eu nuisar of-eu jeq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer nawmaf-euq nuima hawr-eu nuinoeq nuidur-anr bosav naeqlaf taef-a. Haleluya! Khoerjeq nuisar of-eu aer-eu-aq, gardzaq garkawv maqjav ni pyeuf-ir gar aer maqngeur-a de. Nuisar of-eu aer-aq, shaqzanq maqjav gar aer maqngeur-a de. Nuisar of-eu aer-aq, shaqzanq javlawr khawf Miqyaer jawrgar aermawf-eu mae. Aqmeq. Nuisar of-eu khoer-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrgar. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq tsawrmyanr aqjeq laer-a laer, Yahweh Shalom, nuisar Sanqpaq Miqyaer aqdui naeq-aer jawr nar, shaqzanq-anr yamawr lawr hawr khawf nuisar of nya ma. Laqkhaq caer-eu jeq maqbi byov-ir. Arlawq, teumirnae aqdui guiqlanq shar nar maqaer nya par ghae-eu nuisar of-eu jeq aqdui nuima-anr joeqsmr le taef-a laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Arlawq, Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 16 aer-eu, aqdui nuima khaqduq ni guiqlanq yawdzanr-euq nuirmanq-euq maeqshi urler kar-eu. Khoergar, aqdui mawf ngae yamq-anr cawba naeq nya-eu ghawqshaq gaq-eu jeq za-awr, guiqlanq yawdzanr yamawr taef-a. Haleluya! Guiqlanq yawdzanr-euq nuirmanq aernar, Miqyaer nuir-awr nae dzoeqdzaq mrluf-eu, dzoeqdzaq mr-eu nuirmanq-anr aermawf nga. Arlawq, aqyawf jawrgar tanqshar ler-awq laer. Teumirnae, haegar Yaqkov bisaef-awr, Beqtuvluv kuv-anr nae buq-ir-eu gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq garkawv aqjeq-a laer, Kalizaq shaqzanq hawr-eu gardzaq garkawv yamawr ngae, guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr ghoejir-eu tsaq mae. เมื่อคริสเตียนพบความทุกข์ยากและปัญหา ควรอธิษฐานพึ่งพระเจ้า. Arlawq, haegar nymq mr haw-ir ma. Aqjox-aer Yaqkov bisaef-awr Beqtuvluv kuv-anr nae buq-ir-euq nga laer, arlawq, Ghaqkhaer deuvma 12 deuvzaq 1-anr nae, khoerngae yamq-anr Sanqpaq Heqlor aqyawf-euq aqlaf nae Kalizaq armur-euq lafkhoer jawr-eu tiqpav na deuq-anr yaeqbawq-aer janrnaeq-euq mae. Khoernar, aqyawf micaer nae Yorhaq-euq maernmr Yaqkov-anr saef-euq mae. Khoerlof-aer saef-eu gar Yurdav tsawrhaq nuikhanr shir nga laer aqyawf yamawr ngae, Beqtuvluv-anr khawf parnyaef-euq mae. Khoerngae yamq-eu daeqtseq maqdawv-euq kaqmur dzaq-eu yawbui-anr tsaq-eu mae. Khoermirnae, Heqlor Beqtuvluv-anr nyaef-awr kuv-anr dawv taq-euq mae. Aqyawf-anr guirzaq oeq ghaq tiq mur mur taq-euq oeq mur nae bi lof-eu mae. Baqsaqkaq yawbui dzeur-euq nar, aqyawf-anr mirkhanqzaq-euq maeqshi yarkhaq dar ma laer noeqtaq-euq mae. Khoermirnae, Beqtuvluv kuv-anr bi kaflanr taq-euq mae. Aerkhawf, Kalizaq armur-aq, maqnaqlerni aqyawf-euq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae. guiqlanq shar nga. Arlawq, haeqgar deuvzaq 5-anr tiqkawv lof par gui ma, tiq nyiq smr. Khoermirnae, Beqtuvluv kuv-anr bi kaflanr taq-euq mae. Aerkhawf, Kalizaq armur-aq, maqnaqlerni aqyawf-euq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae. Maqnaqlerni aernar, naqliq 24 lafluf gaqgm-awr nae tiqghaq taef-aer maqngeur nga. Maqnaqlerni nar tiqghaq taef-aer maqshar nya. Maqnaqlerni nar tiqghaq, teumirnae iqnan guiqlanq shar-eu deuq teudeuq, อธิษฐาน 24 ชั่วโมง, naqliq 24 lafluf guiqlanq shar-eu aer ghawqmya jeq ghaq pyawq zmq-eu ghawqmya jeq dovlar-awr nae sharluf-eu zawrmuiq mae. Arlawq, haeq teumirnae Yaqkov-aq bisaef ghaq nga. Beqtuvluv-aq kuv-anr bi nyaef anr-eu nga. Arlawq, mirnae heugar nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer, Kalizaq shaqzanq hawr-eu gardzaq garkawv yamawr ngae, guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr ghoejir-eu tsaq mae. เมื่อคริสเตียนพบความทุกข์ยากและปัญหา ควรอธิษฐานพึ่งพระเจ้า. Arlawq, Yaqkov bisaef-eu khoer noeqmawr ngae tiqjawr ghawqshaq shaq-aer Kalizaq deuq ghaq baq-ir nga. Nar, Beqtuvluv khawf parbi nyaef-eu mirnae, hae, tiq ghaq taef-aer maqngeur, nyiq ghaq bisaef byov nar, or, byov-ir byav-ir paq-aer ghaq baq dui. Aerkhawf aqjeq nga, Kalizaq deuq aqyawfmaf gaqgm-awr nae maqnaqlerni guiqlanq shar-eu mae laer aertaq gar tiqpov par gui ma. Arlawq, Ghaqkhaer deuvma 12 deuvzaq 1 nyif hawr 5, tiq, nyiq, smr. Khoerngae yamq-anr sanqpaq Heqlor aqyawf-euq aqlaf nae Kalizaq armur-euq lafkhoer jawr-eu tiqpav na deuq-anr yaeqbawq-aer janrnaeq-euq mae. Khoernar, aqyawf micaer nae Yorhaq-euq maernmr Yaqkov-anr saef-euq mae. Beqtuvluv kuv-anr bi kaf lanr taq-euq mae. Aerkhawf, Kalizaq armur-aq, maqnaqlerni aqyawf-euq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae. Aqsurghaq-anr shar-aq laer, Miqyaer-anr maqngeur-eu yawqghaq yawq-anr shar-ir nya mae laf? Sharluf-a de. Tanqpaq maqmawr khawr-eu anr shar mae lawq. Miqyaer, Miqyaer laer-eu ghawqmya ghaq-anr sharluf-a. Nar, ngar aernaeq nya, tiqghaq navnav Miqyaer-anr guiqlanq shar ma laer aer-awr nae, tsawrhaq-anr shar-eu ghawqmya ghaq jawr-a. Arlawq, dawq ngaeqtsaq-eu laer taef-aer ghae-eu aerma maqngeur nar, aqcawq bi narhaq muiq-eu maqngeur nar, aqyawf ha-anr dawqpae taq-awr nae shar nar haeq heu mae. Yayan tiqjeq, aqdui shar ngae tiqjawr Miqyaer-anr, Miqyaer-eu ghawqshaq gaq naeqlaf, Miqyaer-eu haw naeqlaf, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr bif naeqlaf, Miqyaer-euq nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlarni laer Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae yashar. Maqtaeq deuvma 20 deuvzaq 20 aer-eu, khoerngae Yeqsur aer-eu, Ngar dawr-eu laer ghae-eu khmqmaq nawnyaf nmr dawr nya ma laq? Khoerngae aqnyaf nmr aer-eu, Eu, nganyaf dawr nya ma. Heu aqmyan nga laer aernar, Beqtuvluv, Yaqkov hawr-eu Yorhaq aqnyaf maernmr lawr. Aqyawfmaf nae sharler nga, Yeqsur-or, ngaq-euq zaqyo heu tiq ghaq, armar paw tiq ghaq, arcar paw bi nuir naeqlaf laer Yeqsur aernaeq nga. Nawnyaf teu ngar dawr-eu khmqmaq nae dawr nya-awr, ngar hageuf bartirsaq hageuf nya ma laq aernar, aqyawfnyaf aer-eu, Dawr nya ma jeq. Hageuf nya ma jeq. Nar, Sanqpaq Yeqsur aer-eu khmqmaq aernar, siq yadov gar, yabi saef gar aermawf-a de. Nar, aqyawfnyaf maqsiq-aer aer law hawr khawfni-euq, Sanqpaq Yeqsur nae aernaeq mae. Eu, nawnyaf yadawr ya hageuf taef-a. Aerkhawf, armar paw tiq ghaq, arcar paw tiq ghaq aqsurghaq nuir-eu khoer-aq, Aqda Miqyaer navni jav de laer aer-eu khoer, arsaq saqlar ngae-aq, Beqtuvluv khawf Sanqpaq Yeqsur nae yadawr-eu khmqmaq khoer yadawr-eu nga. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef nar, Yaqkov khawfni-euq Heqlor nae-euq bisaef-euq arlawq. 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 7, arlawq, heulof ghae-eu aryamq lafkhoer, ghaq baq-eu aryamq lafkhoer aqjoq sharnoeq tsaqla laer Beqtuvluv dzeur-ir ghaq-awr nae, Beqtuvluv aqyawf-euq sanqbof bof ngae aqjeq laer aertaq, 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 7. Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, nawmaf khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 18 tiqkawv lof gui ma, tiq, nyiq, smr. Nawmaf ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-awr, aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Muiq-eu saflar-euq lafkhoer tanqshar-awq. Yawbeur beur-aer or or-aer guiqlanq shar-awq. Tsawrshawr dawqtawvluf-eu gharduq guiqlanq shar caw naeq-awq. Aqjoq ya shar la laer ngaq jeq maeqnaeq laf-a de. Guiqlanq shar ngae, ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-awr, yawf-awr nae khawf, nuir-awr nae khawf, tiq ghaq taef-aer khawf, gaqgm-awr nae khawfni-eu, tersar zaza-aer khawf, tersar gurgur-aer khawf, shar-euq ghaqpyawq dawqtawvluf, nyiq, aqmyanluf maqnaqlerni, haeqgar zaqlanr deuq shar-eu lof-aer, Kalizaq-eu deuq shar-eu lof-aer, smr, saflar-euq lafkhoer aernar, Miqyaer-euq dawq-anr tsaqni arlawq, yawshawr saflar nae sheuqghae-eu lafkhoer yawshawr saflar aqjeq laer bi noeqdov laf nya laer yawbeur beur-aer, arlawq, yawbeur beur-aer, aqjeq gharduq shar caw paq nga. Yuf yur ngeur ngeur-aer maqngeur, duqkhaq dovdov-aer maqngeur, khawf khawf-anr manr manr-anr maqngeur, yawbeur beur-aer arlawq, noeqganr noeqganr-aer nar, or or-aer arlawq, maqnaqlerni yashar. Teumirnae, hae, aqdui Yaqkov bisaef-awr, Beqtuvluv kuv-anr nae yabuq-ir gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer, Kalizaq shaqzanq hawr-eu gardzaq garkawv yamawr ngae, guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr ghoejir-eu tsaq mae arlawq. Teu ardanq bae jeq nyiq jeq tiqjeq-ir ma. Nyiq jeq tiqjeq, de, Yaqkov bisaef-awr, Beqtuvluv kuv-anr nae buq-ir-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, shaqzanq keuvle ngae ghaqler nya-eu nga laer-aq, shaqzanq-eu lafkhoer yufkhav nya-eu gar nae siqlar-euq mae. การสามารถนอนหลับเมื่อมีปัญหาก็แสดงว่าสามารถเอาชนะปัญหานั้นแล้ว De, nawr yawmuiq-aer yufkhav luf ma laq? Nawr gardzaq garkawv jav khawfni-eu yawmuiq-aer yufkhav nya ma laq? Nawr yufkhav nya nar, gardzaq garkawv teu hmq-anr ghaqler luf nga laer siqlar-eu tiqjeq pyeuf mae. Nawr khanq maqlanr ghaqler luf ma laer aerkhawf, khoer garkawv taef-aer sharnoeq sharnoeq jawr nar, maqghaqler luf nga siq. Ghaqler-awq. Yufkhav yamq-anr yufkhav-awq. Aerkhawf tiqghaq nawr nawr yufkhav yamq-anr maqngeur khawf yufkhav-eu teu-aq maqsiq mir-a, yawf-aer paq maqsiq mir-a. Arlawq, hae Beqtuvluv aqyawf nyiq shawq yabi saef mae laer nar, mrcif yufkhav taq-awr nae jawr-eu garkawv irnan guiq-ir ma, arlawq. Arlawq, khoerjeq mqtav ghaqkhaer nae bi kur noeq le-a. Jaceuq deuvma 127 deuvzaq 2 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq-anr yawmuiq-aer bi yufkhav-eu mae. Nawr Miqyaer-anr gaq ma laq? Nawr Miqyaer-anr gaq nar, nawr yawmuiq paq-aer yufyamq-anr de, yawmuiq-aer yufkhav nya taef-a. Khanqlanr-eu jeq nae maqbi ghaq lar, maqya khanqlanr ni. Jaceuq deuvma 4 deuvzaq 8 aer-eu, ngar nuima sarlaevni joeqyuf ghae-awr yufkhav ma. Aqjeq mirnae aernar, yavle Miqyaer-or, nawr taef-aer ngaq-anr guvkhar maqza ni bidaef naeqlaf nya-eu mae. Haleluya! Teumirnae, yufyamq-anr joeqyuf ghae-awr, Miqyaer ngaq-anr gaq mae, ngar khawf Miqyaer-anr gaq ma, Miqyaer guiqlanq za ma, Miqyaer guiqlanq hageuf ma, yufkhav-awr ghaqnaq yur ma, ghaq yur ma laer yufkhav lef-awq. Jaceuq deuvma 56 deuvzaq 3 aer-eu, ngaq-anr kharguv lar ngae, ngar nawq-anr ghoe ma. Nar ngaq-anr zawr ya ler-eu yaerbof ardov de, heu-aq maqbif laer dur-euq, ngar taef-aer khoeqzaq taq laer dur-euq, aerkhawf bifnaeq ma de, aqcawq-anr taq aernaeq-ir de, heugar jawr deuq taef-aer, heugar haw deuq taef-aer bifnaeq le de. Irsaqyar deuvma 41 deuvzaq 10 heu arnavni muiq-eu maqsiq. De, shaqzanq keuvle ngae, arlawq ghaq yurduq. De, Irsaqyar deuvma 41 deuvzaq 10 ngar taef-aer maqyur zaf taqni yawqghaq navluf bifnaeq ma ma-iq tiqkawv lof geufma, tiq, nyiq, smr. Taqguv. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawq naeq-aer jawr ma. Khanq taqlanr. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawq-euq Miqyaer ma. Ngar nawq-anr ghaq bifnaeq ma. Ngar nawq-anr aqdir cawba naeq ma. Ngar nawq-anr ngaq-euq tsaq-awr dawr-eu armar laf nae ciqgor naeq ma. Haleluya! Aershir arnavni muiq nga. Ngaq-anr ghawqbawq nya Miqyaer-a, ngar ghaq bif ma. Ngar taef-aer maqjanr nya nya Miqyaer, ngar cawba naeq ma. Miqyaer-eu, ngaq-anr gaqka-ir mya, ngar nawq-anr ciqgor naeq ma jeq. Haleluya! Miqyaer lof-aer muiq-eu tiq ghaq maqjawr-a. Miqyaer lof-aer cawba nya-eu tiq ghaq maqjawr-a. Miqyaer muiq gar nae, teumirnae, ngar aernaeq nya, ngar taef-aer maqjeq hmq taq de. Irsaqyar deuvma 41 deuvzaq 10 tiqkawv lof tiqpov par geufma, tiq, nyiq, smr. Taqguv. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawq naeq-aer jawr ma. Khanq taqlanr. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawq-euq Miqyaer ma. Ngar nawq-anr ghaq bifnaeq ma. Ngar nawq-anr aqdir cawba naeq ma. Ngar nawq-anr ngaq-euq tsaq-awr dawr-eu armar laf nae ciqgor naeq ma. Haleluya! Teumirnae ghaq yur-awq mrshawq. Nawr ghaq maqanr nya laer aernar, Miqyaer nawq-anr ghaq bifnaeq laf luf mae. Nawr taef-aer maqmr nya-eu jeq nya laer noeq nar, Miqyaer nawq-anr cawba naeq laf luf mae. Nawr gaka-ir luf nya laer noeq nar, Miqyaer aqyawf-euq armar laf nae, tsaq-awr dawr-eu armar laf nae ciqgor naeq ma laer aertaq-euq mae. Haleluya! Arlawq teumirnae, Yaqkov bisaef-awr, Beqtuvluv kuv-anr nae buq-ir-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer-a laer, shaqzanq keuvle ngae ghaqler nya-eu nga laer-aq, shaqzanq-euq lafkhoer yufkhav nya-eu gar nae siqlar-eu mae. De shaqzanq maqjav-eu maqbaw-a. Teumirnae shaqzanq lafkhoer yufkhav nya-awq. Shaqzanq jav khawf yuf yamq keuvlar nar yufkhav nya-awq. Teu-aq nawr guiqlanq saflar paw ghaqkhav-eu ghaqler nya-eu tiq ghaq pyeuf nga laer mawrlar-euq mae, arlawq. Yaqkov, Beqtuvluv-anr nae dzawgeuf ma, arlawq. Ghaqkhaer deuvma 12 deuvzaq 6-anr nae tiqkawv lof-aer, Heqlor Beqtuvluv-anr yarkhaq dar-eu laer ghae-eu jeqhu ngae mir, Beqtuvluv-aq, smrcav nyiq cav nae bi paftaq-awr, guirzaq nyiq ghaq-euq ghanrcae yufluf-eu mae. Lofluf-eu deuq khawf, kuv-euq larghov-euq lafnyir paw lofluf-eu mae. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Beqtuvluv-euq gardzer yawf le-awr, kuv-euq arlawq-euq lafkhoer yawshaef byalar-euq mae. Aqyawf Beqtuvluv-euq byar ghar-anr taev taev-aer kurnoeq-eu, yawkawr-aer tur-awq. Khoerngae, smrcav deuq aqyawf-euq aqlaf-anr nae galae jir-euq mae. De teumirnae, Yaqkov bisaef-awr, Beqtuvluv kuv-anr nae buq-ir-euq gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer law-a laer, shaqzanq keuvle ngae ghaqler nya-eu nga laer-aq, shaqzanq-euq lafkhoer yufkhav nya-eu gar nae siqlar-eu mae. การสามารถนอนหลับเมื่อมีปัญหา ก็แสดงว่าสามารถชนะปัญหานั้นแล้ว Aqmeq. Ghaqkhaer deuvma 12 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, Beqtuvluv-aq, smrcav nyiq cav nae bi paftaq-awr, guirzaq nyiq ghaq-euq ghanrcae yufluf-eu mae. Lofluf-eu deuq khawf, kuv-euq larghov-euq lafnyir paw lofluf-eu mae. Khoerngae, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Beqtuvluv-euq gardzer yawf le-awr, kuv-euq lafkhoer yawshaef byale-euq mae. Aqyawf Beqtuvluv-euq byar ghar-anr taev taev-aer kurnoeq-eu, yawkawr-aer tur-awq. Khoerngae, smrcav deuq aqyawf aqlaf-anr nae galae jir-euq mae. Haleluya! Mqtav ghaqkhaer nawmaf-anr, aqduimaf-anr kurnoeq lar nmr aqjox-a. Tsawqguv-ir-euq ma arlawq. Aerkhawf, Beqtuvluv-aq maqtsawqguv-ir nga arlawq. Maqtsawqguv-ir nae aqjeq tsawqguv-ir-aq, smrcav tsawqguv-ir-aq, smrcav ga puirle maeqjeq la arlawq. De teumirnae, hae teu-aq, guiqlanq saflar paw, ngar noeqmawr nya noeqtaq nya ma laq tiqpov. Yeqsur lawqdziq-anr nae irtsaev ngae zaqlanr deuq jirjawr mae lawq. Nar, jaqlaer baw, irluf dzae. Ghaqkhaer deuq-aq, zaqlanr deuq-aq, khanqlanr saef mae, yashir myanr nymr pov-a laer. Nar, Yeqsur-aq gaq jawr-ir-aq, lawq-eu gar laer yufkhav luf-a lawq. Nar, haegar, Maqtaeq deuvma 18, 24, tiq nyiq smr. Khoerngae, tiqpov taef-aer iqmalavshav-euq khoertav jaqlaer laerma bawlar-awr, irluf dzae duidui lar-awr, lawq-anr ircuf dzae pymq larluf-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq yufkhav taq-euq mae. 2 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 12 aer-eu, Ngar khaeq-awr khav-eu heudeuq-anr yadaq luf-eu ma. Aerkhawf, ngar maqshaf dawr. Aqjeq mirnae aernar, ngar aqsurghaq-anr janluf-eu le laer ngar siqnya ma. Ngar aqyawf-anr khar anaeq-eu deuq, arnan khoernan-anr keuvni aqyawf hawlanr-awr hawpir mae laer ngar janduq taq-euq ma. De, nawr aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-anr jan nar, Sanqpaq Yeqsur-aq, ghoe coer paq-aer ghae-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqmeq laer aer-eu nyiq ghaq taef-a laq? OK, maeqnan aerkhawf geuf taef-a ma. Miqyaer-eu maeqnan aer-eu deuq-anr khawf guiqlanq bikeuv-awq tiqjeq maqngeur arlawq, Miqyaer arlawq. De teumirnae ghaq bifmawf nya, mirtsaq khoertav jawr ngae-aq shaqzanq yamawr mae. Aqyawf ghaq yawq zaq zaqzaq-anr nae yawqghaq navluf nawr khawf ngar khawf, nawq-euq gardzer jawr-eu khawf, nawr taef-aer maqngeur nawq-euq armar paw jawr ghaq aqyawf taef-aer yadaq luf-a laer aernoeq jeq-a le. Nawr lawnmr ghovshaw maeq laer jan ma nga. Khoerjeq teumirnae nawq armar paw jawr-eu ghaq-anr tiqpov aernaeq sher. Nawr taef-aer shaqzanq yadaq-eu maqngeur de, ngar khawf daqluf ma aernaeq. Aerkhawf shaqzanq yadaq khawf yawmuiq-aer yufkhav-awq laer aernaeq-a. Aerkhawf nymq maqngeur lawr, nymq maqngeur lawr. Yufyaf-anr aer-eu yufyaf-anr. Haleluya! Teumirnae Yaqkov bisaef-awr Beqtuvluv kuv-anr nae buq-ir-euq garkawv-anr nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer-a laer, shaqzanq keuvle ngae ghaqler nya-eu nga laer-aq, shaqzanq lafkhoer yufkhav nya-eu gar nae siqlar-eu mae. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-ir ma. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq de, Yaqkov bisaef-awr Beqtuvluv kuv-anr nae buq-ir-eu gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq-aq, aqdui-anr maqsiq lar maqmawr lar-eu lawr khawf, Miqyaer aqdui-anr cawba-eu laer maqnaq ni mrluf-eu mae. แม้เราไม่รู้สึกหรือมองไม่เห็น แต่พระเจ้าก็กำลังช่วยเหลือเราอยู่ Haleluya! Beqtuvluv kuv-anr jawr-eu khoer, aqyawf arcar armar, arlawq, nyaeftaq-eu, arlawq, kaftaq-euq khoer, smrcav khoer galae ghae-awr nae, kuv-anr nae yadov le-euq mae. Heu-aq, Beqtuvluv maqsiq nya-aq, Miqyaer aqjox cawba-eu maqsiq laer, arlawq, maqsiq aqyawf yufmav mav-eu nya laer khawf par noeq-a laer yawbae kawv-anr khawf tov aertaq-euq mae. Mrcif khawfni maqsiq yufmav mav-eu nya laer noeq-eu maqsiq, maqngeur nar heumyav noeq ganr dzaeqlar-euq law maqsiq, arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 7 aer-eu khoermirnae, ka-eu ghaq hawr-eu ircuf sheuq-eu ghaq huiq-eu maqngeur-a. Huiq-eu ghaq bihuiq bimaer lar-eu Miqyaer mae, arlawq. Hae, heu ngae mir, heu ngae mir taef-aer maqngeur lawr, heu maeqhu paw nae-euq ghawqmya nan nga, arlawq. Kalizaq deuq aqyawf-euq gharduq guiqlanq shar caw luf-eu, arlawq, guiqlanq shar caw luf-eu ngeur mae. Beqtuvluv-anr kuv-anr nae sheuqdov-eu ghaq mqtav ghaqkhaer mae. Aerkhawf, mqtav ghaqkhaer-anr mq-anr nae Beqtuvluv jawrgar sheuqkeuv lef-eu aqsurghaq tsaq mq. Aqsurghaq-anr ghoe-awr nae, ngar bi aerkhof mawf lof ma, aerkhof daeqlaf nga. Ngar aernaeq nya. Beqtuvluv-anr kuv-anr nae sheuqdov ghaq mqtav ghaqkhaer mae. Aerkhawf, Beqtuvluv jawrgar mqtav ghaqkhaer sheuqghae lef-eu khoer-aq, aqsurghaq la aernar, Beqtuvluv-euq gharduq guiqlanq shar caw-eu tsawrhaq deuq, halo, guiqlanq shardawq mae. Deuq teumirnae ngar aernaeq nya. Nawr heugar jawrlaw hawrkhawf, nawq-eu tsawrhaq, nawq-eu cawq aqyuif aqnyir jawrgar mqtav ghaqkhaer ir-awr nae bi cawba-ir mawf nar aqjeq yajanr nga. Guiqlanq shar-eu lafkhoer baoq anr-eu mae, arlawq. Teumirnae Miqyaer aqyawf gar mr-eu heu uqsoer aer ma. Yaqkov ghaqmar-iq bisaef-awr, aqjox-aer Beqtuvluv ghaqmar-iq yabuq-ir-euq, Miqyaer teu maqyur tiq tar-a laf, maqdawr-aer maqtsaq-a laf, Miqyaer-aq muiq-awr dawr tsaq-eu, tsaq-awr dawr-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Aqdui maqghov shaw jir nya nya yawqjeq navluf, aqdui zaqsiq tsawrganr maqlof. Aerkhawf, aqyawf zaqsiq tsawrganr byan-eu lafkhoer, Irsaqyar deuvma 55 deuvzaq 8-anr nae 9-awr keuvni tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Yaqve Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq nuinoeq-aq, nawq-euq nuinoeq maqngeur-a. Ngaq-euq garma khawf, nawq-euq garma khawf, ngaq-euq garma maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, mq mirtsaq taf-aer gordzaeq-eu lof-aer, ngaq-euq garma-aq, nawq-euq garma taf-aer gordzaeq-awr, ngaq-euq nuinoeq-aq, nawq-euq nuinoeq taf-aer gordzaeq-eu ma. 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 7, aqsurghaq nae boftaq-a. Beqtuvluv nae mqtav ghaqkhaer, puf-anr jawrgar nae bi sheuqdov ghaq Beqtuvluv nae bof nga, aqjox boftaq nga. 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 7 tiq nyiq smr, Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, nawmaf khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq. Aqlawq, aqyawf aqjox mr-eu lawr maqsiq, aqjox-aer bawqtov jav-eu lawr maqsiq, aqjox-aer janr laer ghae lawr maqsiq, aqsurghaq-anr ghoe-eu laer ghae lawr maqsiq, aqjeq bipyeuf lar laer ghae lawr maqsiq, aqjox lawr khawf Miqyaer nawq-anr ngaq-anr aqyawf-euq tsawrhaq-anr cawba-eu laer bawqtov jav mae. Bibuq-ir-aer garma danr mae. Haleluya. Deuq teumirnae Miqyaer-anr ghoe jir peuq-awq, Miqyaer-anr jan jir peuq-awq. Arlawq, aqdui-anr maqsiq lar maqmawr lar gar Miqyaer aqdui-anr cawba-eu laer gar mrluf mae laer, Beqtuvluv arlawq kuv-anr nae buq-ir Yaqkov-anr bisaef garkawv nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq jeq laer laer, aqdui-anr maqsiq lar-aer maqmawr lar-eu lawkhawf, Miqyaer aqdui-anr cawba-eu laer maqnaq ni mrluf-eu mae. แม้เราไม่รู้สึกหรือมองไม่เห็น แต่พระเจ้าก็กำลังช่วยเหลือเราอยู่ Haleluya! De iqnan de, nawq-anr maqsiq lar-eu lawkhawf, nawq-anr maqmawr lar-eu lawkhawf, nawr noeq maqdov lawkhawf, Miqyaer nawq-anr gaq-awr nawq-eu gharduq bawqtov yawmuiq jav-awr nawq-anr cawba-eu laer aqyawf sharnoeq luf-eu mae. Teumirnae nawr guv-eu jeq, nawr khanqlanr-eu jeq yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq. Arlawq, aqyawf gar mrluf mae. Ghaqkhaer deuvma 12 deuvzaq 8-anr nae gui ghae ma. Khoernar, mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr aernaeq-eu, Jofpaf paf-awr saeqnawv arcav pav-awq. Khoerngae, aqyawf khoerlof-aer janr-euq mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq paraer-eu, Nawq-euq paerkhanq paermanr gheudm-awr, ngaq-euq maeqnan cantae laef-awq. Khoernar, Beqtuvluv aqyawf-euq maeqnan cantae dov ghae-euq mae. Aerkhawf, mqtav ghaqkhaer khoerghaq mrluf-eu deuq aqdir aqmar nga laer Beqtuvluv maqsiq nya-aer, mawrle-euq lafkhoer yamawr-euq tiqjeq nya laer taef-aer noeq-eu mae. Aqyawfnyaf yawbae tsanr lof-eu deuq-anr hawr-eu, nyiq tsanr tiq tsanr lof-eu deuq-anr irdzeur-awr, meuq-anr ur-ir-eu smr larghov-anr irkeuv ngae, larghov khoer aqyawf yawf aqyawfnyaf-anr pannaeq-awr, aqyawfnyaf dov-ir-euq mae. Aqyawfnyaf garma tiq kanr lawcaw-aer irluf ngae, mqtav ghaqkhaer khoerghaq tiqpov taef-aer aqyawf-anr nae ghawq-ir-euq mae. Khoerngae, Beqtuvluv noeqbeur lar-awr aer-eu, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer bi oe-awr, Heqlor-euq aqlaf hawr-eu Yurdav tsawrhaq nae noeqtmq taq-eu jeq dawqtawvluf-anr nae ngaq-anr bibuq-ir naeqlaf-euq nga laer, nymq-mr ngar aqdir siqduq-eu ma. Maqnoeq beurni canluf nya siq ghoer-awr lawq, yufmav mav-eu jeq nya heu, yufmav mav-eu laer noeq noeq-aer can-euq jeq nga. Nar, mqtav ghaqkhaer Beqtuvluv-anr aqjeq laer aqyawf byaganr taef taef-aer maqnoeq lar mirnae, arlawq noeq lar, aqjeq aernaeq nga, saeqnawv nawr yawbav pav-awq, paerkhanq dm-awq laer aernaeq nga. Nar, ngaq-anr katuv nanr noeq mawr nya-awr lawq, aqjeq ghae-eu, ngar katuv janr-awr nar laq, katuv janr nar, Beqtuvluv janr, aqyawf arya maqtur laer bi tur lar nae, arlawq, saeqnawv laer bi nawq-ir, yawbav jir laer aqyawf yawf lawr nar, paerkhanq jir laer bi gheu dm ghae khoermawr lar nya. Aerkhawf, mqtav ghaqkhaer khoerlof janr nga laq? Heugar nae aqjeq dzawgeuf-eu jeq anrlar aernar, Miqyaer nawr janrnya-eu jeq-anr maqjanr dan naeqlaf de. Miqyaer nawr janrnya-eu jeq-anr nawq-anr bi janr mae. Nawr maqjanr nya-eu jeq aqyawf janr naeqlaf mae. Haleluya! Teumirnae, Yaqkov bisaef-awr Beqtuvluv kuv-anr nae yabuq-ir-euq gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq jeq-a laer, aqdui-anr maqsiq lar-aer maqmawr lar-eu lawkhawf, Miqyaer aqdui-anr cawba-eu laer maqnaq ni mrluf-eu mae. แม้เราไม่รู้สึกหรือมองไม่เห็น แต่พระเจ้าก็กำลังช่วยเหลือเราอยู่ Aqmeq. De, nawr aqsurghaq gharduq aqjeq garkawv khanqlanr luf nar, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu Miqyaer, Miqyaer-aq bibuq-ir nya-eu Miqyaer, aqyawf gar mrluf mae de. Ghaqkhaer deuvma 12 deuvzaq 11-anr tiqpov par gui ma. Khoerngae, Beqtuvluv noeqbeur lar-awr aer-eu, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer bi oe-awr, Heqlor-euq aqlaf hawr-eu Yurdav tsawrhaq nae noeqtmq taq-eu jeq dawqtawvluf-anr nae ngaq-anr bibuq-ir naeqlaf-euq nga laer, nymq-mr ngar aqdir siqduq-eu ma. Arlawq, Sanqpaq Heqlor hawr Yurdav tsawrhaq Beqtuvluv-anr saef ma, nymrshawq saef ma laer aernar, mrcif aqyawf yufkhav byov taq-anr nae jawrgar, mqtav ghaqkhaer aqyawf byaganr taef le-awr nae-euq kuv-anr nae sheuqdov laf le-awr yabuq-ir-eu aer-eu arlawq. Ngar noeq-eu garkawv heukawv, par par yaw janr lar nawr arnav hawmuiq maqsiq nga arlawq. OK, nar, Irsaqyar deuvma 45 deuvzaq 15 jeq laer-a, bibuq-ir-eu ghaq pyeuf-eu Irsaqleqlav-eu Miqyaer-or, nawr-aq jawrzaq taq-awr jawr-eu Miqyaer nga. Arlawq, jawrzaq taq-awr jawr-eu Miqyaer khoer-aq maqmawr lar gar, aqdui-anr maqmawr lar khawf maqjawr maqngeur-a. Maqmawr lar gar jawrluf mae. Aqdui aqyawf-anr maqmawr nya nga laer aqyawf aqdui-anr mawrnya mae laf? Mawrnya mae. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr hawmawr luf-eu Miqyaer mae. De teumirnae nawq-anr maqmawr ngaq-anr maqmawr lar nga laer-aq Miqyaer maqjawr-eu maqngeur-a. Aqyawf jawrzaq taq-awr nae maqmawr lar gar maqsiq lar gar aqyawf gar mrluf-eu mae. Arlawq, Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 tiqkawv lof-eu ma, Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Arlawq, yawqjeq navluf-anr aqdui maqghov shaw nya nya. Aerkhawf Miqyaer yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar mae laer siqduq ma, janduq ma. Teumirnae iqnan nawr tiqjeq navnav-eu lafkhoer bi kaflanr taq-awr nae jawr khavbaev kan-eu, nargawr baw-eu maqngeur nar khoerghaq heughaq nae gardzaq garkawv jav aqjeq jav law hawrkhawf, Miqyaer-anr sharpov-awq de. Miqyaer-aq aqdui-anr maqsiq lar gar maqmawr lar gar cawba-eu laer gar mrluf-eu Miqyaer mae. Teumirnae aqyawf-anr ghoe-awq. Arlawq, mirnae heu-aq Beqtuvluv, arlawq, kuv-anr nae yabuq-ir Yaqkov bisaef-eu garkawv-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, aqdui-anr maqsiq lar-aer maqmawr lar-eu lawkhawf Miqyaer aqdui-anr cawba-eu laer maqnaq ni mrluf-eu mae. Nymrpov oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Arlawq, Yaqkov bisaef-awr Beqtuvluv kuv-anr nae buq-ir gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, Miqyaer-aq aqdui-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq-awr zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu Miqyaer mae. พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ฟังคำอธิษฐาน และสามารถทำการอัศจรรย์ 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 12 aqsurghaq nae bof-eu tsaq. Beqtuvluv, teumirnae, ngar aernaeq nya de garkawv ghaqkhaer deuvma 12 heu-aq, 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 12 heu nae-euq mawrkawr kawr taq. Arlawq, 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 12 jeq laer-a laer, Sanqpaq Miqyaer-euq myavnuiv tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq deuq-anr hawluf-awr, aqyawf-euq naqbawr-aq, aqyawfmaf-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq luf-eu mae. Aerkhawf, yawdoer jeq mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer-euq myavpyawq-aq, yawdoer jeq mr-eu deuq-anr lavtsoeq-eu mae. Haeq heu, ngar ardanq baelar ngae aer ma lawr. Ghaqkhaer deuvma 12 heu-aq garkawv kawv ma smq kawv-a laer tiq Yaqkov bisaef-eu nar, aer ma, Yaqkov bisaef-eu nyif, Beqtuvluv kuv-anr nae yabuq-ir-euq smr, Sanqpaq Heqlor shir-euq garkawv, haeq ardanq bae-eu garkawv aqjeq laer, Yaqkov bisaef-eu nar, Sanqpaq Miqyaer-euq myavnuiv tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq deuq-anr hawluf-awr, aqyawf-euq hawluf-eu mae. Yaqkov bisaef-eu gar siqnya-awr nae, Yaqkov shir-euq khoer-aq maqyaef maryaef maqnga. Yaqkov khoerlof-anr bi keuvle-euq khoer-aq Miqyaer hawmawr-awr nae aqyawf-euq byan-eu zaqsiq tsawrganr lafkhoer khoerlof bi pyeuflar nga. Nar nyiq tsaev tiq tsaev nar aqjeq laer, aqyawf-euq naqbawr-aq, aqyawfmaf-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq luf-eu mae. Narhaq luf-awr nae haeq Beqtuvluv-anr bidov le-euq mae. Nar irnov haw-ir ma arsaq saq-eu dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, yawdoer jeq mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer-euq myavpyawq-aq, yawdoer jeq mr-eu deuq-anr lavtsoeq luf-eu mae. Aqjox lavtsoeq la laer aernar, Heqlov-anr bishir-euq mae. Arlawq, 1 Yorhaq deuvma 5 deuvzaq 15, tiq nyif smr, aqdui kharshar-eu yawqjeq navluf-anr aqyawf narhaq mae laer aqdui siqnya nar, aqdui nae aqyawf-anr kharshar-eu jeq za mae laer aqdui siqnya ma. Arlawq, aqdui jan-eu lafkhoer yashar-eu mae. Arlawq, zaqlanr deuq kalizaq deuq jan-eu lafkhoer shar-euq mae. Arlawq, haeq heu dawq tiqkawv lof-aer gui ma. Tiq nyif smr, nawr guiqlanq sharnya ma laq? Nawr guiqlanq sharnya nar, mq hawr-eu mir nawq-euq aqlaf-euq lafkhoer anrluf-eu mae. Aqjeq laer narhaq nya laer? Nawr guiqlanq sharnya ma laq? Nar aqjox-aer khof le? Guiqlanq sharnya-eu, nawr guiqlanq sharnya ma laer aerkhof nar, nawr guiqlanq sharnya nar, nawq-euq aqlaf lafkhoer aqjeq anrluf-a laer? Mq hawr-eu mir. De, yawqjeq yawmr-aq, aqdui mrnya-eu navni mrdov laf nya-eu taef-a. Aerkhawf guiqlanq shar nar, Miqyaer mrnya-eu jeq-anr yamawr-a. De, teumirnae guiqlanq shardzaw-awr guiqlanq sharnya-awq. Zaqlanr deuq nuijeq maqngeur-eu guiqlanq sharnya ni maeqnaeq laf laer Yeqsur-anr shar, guiqlanq shar-eu teu-aq, yawawq mae laq laer aernar yawawq, yawshaq mae laq laer aernar yawshaq mae. Teumirnae zaqzaqzaq khawf sharnya. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr ya aernar, armyav khof Miqyaer gar mr khawf laf-eu khawf, arnavni Miqyaer gar mrnya khawf guiqlanq maqshar nya jir-a. Ya shardzaw-a, arlawq, guiqlanq shar-eu artiv yagor lar. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 37 uqshoe ardanq baelar ngae aqduimaf sheuqghae ghaq aernaeq laf maeq lawr, arlawq. Tiqkawv lof geuvma, tiq nyif smr, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq-iq maqjav, arlawq. Miqyaer janrnya gar hawsher, Miqyaer-anr shar ngae tiqjawr uqshoe aqli tir aer-eu, arlawq, ngeur mae. Or, mir nuikhof aqyawf gharduq shaq gar nae-aq, arlawq, nar, arlawq, ghaq baq-ir khawf heumyav pov aerkhawf tsuif nuikhof guinya lar gar nae-aq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mae. Arlawq, guiqlanq shar nae taef-aer mae laq, aqyawf jir maqlaejae-a laq. Haeq teu mae. Aqyawf mr-eu dzerdzaq-anr aqyawf mr nar, aqyawf maqmr nya dzerdzaq-anr Miqyaer mrnaeq laf gar yamawr nar, uqshoe, aqli mae-eu, arlawq, aqyawf aqma lafbuiq mirkhanq-anr jawr-eu de, kalizaq geuflar-eu teu-aq, arlawq, Miqyaer-euq baoq baqdanae, teu baqdanae laqkhaq caer gar nae, lafkhawf taef-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer-anr jaceuq gar-eu, haleluya! Arlawq, teumirnae khoerjeq lawr, ghawqmya pov nga teu ngaeqcawq-eu, arlawq. Aerkhawf armyav pov ngaeqcawq khawf Miqyaer maqcawba nar jir maqpyeuf ler nya. Maqngeur nar Miqyaer janrnya mae laer nawr tiqjeq maqjanr nar jir pyeufler mae laq? Maqpyeuf ler-a. De, ngar tiqpov par aernaeq nya ghawqmya pov aerkeuv laf ma. Miqyaer tsawrhaqzaq lawr, tsawrhaqzaq Miqyaer gar mr ngae, Miqyaer-anr maqghoe ni maqmr nya. Miqyaer aqyawf gar mr ngae, tsawrhaq-anr maqghoe ni gar maqmr-a. Ngaq mirnan aer caw de, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqghoe ni Miqyaer-euq gar maqmr nya. Miqyaer tsawrhaq-anr maqghoe ni aqyawf-euq gar maqmr-a. Teu aqjeq laer aermawf lar aernar, Miqyaer aqdui gar gmr nae yamr-a. De, teumirnae guiqlanq shar ngae tiqjawr Miqyaer-euq baoq yamawr mae, arlawq. Teumirnae Yaqkov bisaef-awr Beqtuvluv kuv-anr nae yabuq-ir-euq garkawv-anr nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer-aq aqdui-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq-awr zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu Miqyaer mae. Teumirnae aqdui guiqlanq sharnya ma. Aqdui uryamr-eu dzerdzaq guiqlanq yashar nga. Nar guiqlanq shar-eu lof-aer Miqyaer aqyawf mrnaeq laf taef-a, arlawq. Ghaqkhaer deuvma 12-anr nae, deuvzaq 12 nae gui-aer ma. Aqyawf garkawv khoer-anr sharnoeq hawghaq dzeur-euq nar, Maqkuv laer khawf kur-eu Yorhaq-euq aqma Maqli-euq nymr-anr ir-euq mae. Khoergar tsawrhaq ghawqmyani uiqler taq-awr guiqlanq sharluf-eu mae. Beqtuvluv kmrcaer-euq larghov-anr khovluf ngae, Lordeq laer kur-eu aqbur tiq ghaq narhaq le-euq mae. Aqyawf Beqtuvluv-euq tersar-anr narhaq siq ngae, laqkhaq caer-eu mirnae larghov maqpan naeqni, Beqtuvluv larghov-euq maeqshi yawfluf nya laer irkanr-euq lafkhoer caev urlef-awr, aqyawfmaf-anr tsafgaq ler-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf aqyawf-anr, "Nawr uq-ir-euq nya laq?" laer aernaeq-euq khawf, aqyawf maqjuq ni aerluf-eu mirnae, aqyawfmaf, "Beqtuvluv-euq mqtav ghaqkhaer nya," laer aer-eu mae. Beqtuvluv maqnaqlerni larghov-anr khovluf-eu mae. Aqyawfmaf larghov pan-ir ngae, Beqtuvluv-anr yamawr-awr zanqdui dui ler-euq mae. Khoerngae, Beqtuvluv aqyawfmaf-anr ciqcurni jawr-awq laer lafdzawr dzawrnaeq-awr, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr kuv-anr nae aqjox-aer sheuqdov naeqlef-eu garkawv Aqyawfmaf-anr janaeq-awr aer-eu, ir-awr garkawv heu Yaqkov hawr-eu aqyuif aqnyir deuq-anr dzawrnaeq-ir-awq. Khoernar, aqyawf dov-ir-awr, yawqgar yawq ir-euq mae. Uqbya byalar-euq naeq-aer Beqtuvluv aqgeu gar ir-euq nga laer maqsiq nya-eu mirnae, guirzaq khoerdeuq suqsaq duidui luf-eu mae. Heqlor, aqyawf-anr pov ngae maqpov mawrnya-eu mirnae, lofpir-eu deuq-anr yawmuiq-aer narhaq ghaq-euq nar, aqyawfmaf-anr saef-eu, saef-awq laer dawq bif-euq mae. Khoernar, Heqlor Yurdav mirkhanq-anr nae irka ghae-awr, Gaersaqlir-anr jawr-ir-euq mae. Arlawq, Beqtuvluv beu khov saef nga lawr, aqyawfmaf ja ja-aer jan-eu jeq garkawv ja ja-aer jawrgar khov saef-eu mirnae, haer, khov myav khov laer baqmaq pur jeq ir ngaq arlawq. Nymrpov lar-awr pan ngae, aqbur Lordeq taef-aer maqbi ir ni, ir-awr nae pan ngae, haer, ngar ngeur laer, nar, paw ngaq nya laer aqyawfmaf aqjir ja-eu jeq nga lawr. Ngar-aer bu-a tov noeq ma, ngar heulof-aer meuq nga laq laer, khoergar Beqtuvluv na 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 laf dzawr dzawr nae, taqkhaer taqtaeq, nawmaf taqpyaer siq sher, nawmaf ja-eu maqngeur, ngaq bi janaeq laf laer nae, Beqtuvluv aqyawf kuv-anr nae aqjox-aer yabuq-ir le laer janaeq nga. Nar aqjeq laer aernaeq-a, ir-awr garkawv heu Yaqkov hawr-eu aqyuif aqnyir deuq-anr dzawrnaeq-ir. Yaqkov bisaef-eu maqnga laq? Aqgar ir-awr nae dzawrnaeq-ir nya, mqtav mirkhanq-anr laq mq nar, heulof ir-awr nae dzawrnaeq-ir-a laq? Maqngeur-a de. Yaqkov nyiq ghaq jawr-a. Heugar, khoergar bisaef-eu ghaq ghaqkhaer nga. Nar Yaqkov heughaq nga laer mae, Sanqpaq Yeqsur-euq aqnyir, Yaqkov sanqbof bof-eu ghaq. Heu ngae-aq, Yaqkov heughaq Yeqlursaqlaeq meuq-eu yawr bosanr pyeuf nga. ศิษยาภิบาล, arlawq, saqlaq, Yeqlursaqlaeq meuq. Teumirnae heugar dzawrnaeq-ir laer teunar, Beqtuvluv-aq yawqgar yawdov-ir-awr nae yawqgar yawq-ir-eu mae. Nar Heqlor ghaq Beqtuvluv maqpov mawrnya mirnae aqjeq-a, khoergar lofpir-eu khoerdeuq-anr saef nga. Arlawq, teumirnae hae heugar hawsher. Miqyaer aqyawf uvlanr luf nar, arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer bibuq-ir-eu nuima saq nar bibuq-ir nya-eu Miqyaer mae. Teumirnae Yaqkov bisaef-awr Beqtuvluv yabuq-ir-euq garkawv-anr nae dzawgeuf oe jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer-aq aqdui-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq-awr zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu Miqyaer mae. พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ฟังคำอธิษฐาน และสามารถทำการอัศจรรย์ arlawq. Ghaqkhaer deuvma 12:16-anr nae 17 keuvni tiqpov par gui ma. Beqtuvluv maqnaqlerni larghov-anr khovluf-eu mae. Aqyawfmaf larghov pan-ir ngae, Beqtuvluv-anr yamawr-awr zanqdui dui ler-euq mae. Khoerngae, Beqtuvluv aqyawfmaf-anr ciqcurni jawr-awq laer lafdzawr dzawrnaeq-awr, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr kuv-anr nae aqjox-aer sheuqdov naeqle-euq garkawv aqyawfmaf-anr janaeq-awr aer-eu, ir-awr garkawv heu Yaqkov hawr-eu aqyuif aqnyir deuq-anr dzawrnaeq-ir-awq. Khoernar, aqyawf dov-ir-awr yawqgar yawq-ir-euq mae. Heugar dawqpae maqpar jawr nya nga lawr. Aerma Heqlor pov-eu paq lawr, tae-eu paq lawr. Teumirnae yawcuf cuf-aer yawqgar yawq jawr-ir taq-awr nae, arlawq, Yaqkov hawr-eu aqyuif aqnyir deuq aernar teungae-a, khoerjeq Kalizaq laer teunav nav maqkur ni aqyuif aqnyir deuq, maernmr deuq laer myaqmyaq kurluf-a de. Kalizaq nuideuq-anr aernaeq-ir-awq laer khawf aermawf-eu nga, arlawq. Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 7 tiq nyiq smr, nawmaf ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngaq-euq dawq khawf nawmaf-euq lafkhoer anr-eu nar, nawmaf geufmawf-eu lof-aer shar-awq. Nawmaf-euq gharduq bipyeuf lar taef-a. Haleluya! De teumirnae aqdui Miqyaer-anr sharmawf-eu jeq, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae shar-awq, arlawq, shar nar za taef-a laer aqduimaf siqnya ma lawr, arlawq, Miqyaer dawq aertaq-euq. Jaceuq deuvma 66 deuvzaq 19-anr nae 20 keuvni tiq nyiq smr, ngaq-euq dawq aqdir Miqyaer-anr gaqler-awr, aqyawf ngar guiqlanq shar-eu tersar narhaq naeqlaf-euq mae. Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqyawf ngaq-euq guiqlanq shardawq-anr maqbyaer dzae-aer, aqyawf ngaq-anr ghawqshaq maqgaq-aer maqghae naeqlaf-a. Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq maqgaq-aer maqghae naeqlaf-a laer aernar, aqjeq aermawf nya. Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf-euq mae. Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq gaq mae, aersher. De, aqdui aqgeu gar jawr khawf, Miqyaer aqdui-euq maeqnan zaqdzmr bi can tae le laer aertaq de. Argaq hawr-eu armuiq bi can tae le aertaq. Teumirnae Miqyaer-euq tsawrhaq-anr zaqdzmr can tae-eu khoer nyiq ghaq aqjeq laer kur nya laer? Argaq hawr armuiq. Maeqnan can tae-eu zaqdzmr aqjeq laer kur-a laer? Aqmeq. Taqngaer de, ngar yawqjawr navluf ngaq-euq carpaw-aq argaq, ngaq-euq armar paw armuiq can tae canluf le laer maqngaer nga. Tov lof noeqmawr ngae tiqjawr ngaq nuima lmrboq ni ghae nya, nuima zifdan ni ghae nya. Aqmeq. OK. Nymrpov-aq, Yaqkov bisaef-awr Beqtuvluv kuv-anr nae buq-ir gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq, jeq nga aernar, Sanqpaq Miqyaer-anr maqtaq huiq-aer khanqsaer jaev-eu tsawrhaq-aq, arsaq saqlar ngae yacawv-ir-eu mae. คนที่หยิ่งยโสแย่งพระเกียรติของพระเจ้านั้นมักจะจบไม่ค่อยดี จะจบไม่สวย arlawq. Heu-aq, Sanqpaq Heqlor nga. Yaqkov-anr saef-euq khoerghaq, Yaqkov-anr saef ngae Yurdav tsawrhaq laqkhaq caer nga, nuikhanr shir nga, aqyawf-anr jaceuq nga laer hawmawr ngae tiqjawr, Beqtuvluv-anr nyaef-awr nae Beqtuvluv khawf saef ma laer ghae-euq heughaq, arlawq. Lormav deuvma 1 deuvzaq 25, aqyawfmaf Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq yur-awr, jaqmyawf myawf-eu jeq-anr pargeuf-eu mae. Bae-eu ghaq-anr uqduq maqtanq-aer, aqyawf-euq gar maqmr ni, aqyawf nae baetaq-eu deuq-anr uqduq tanq tanq-aer, khoerdeuq-eu gharduq gar mr-eu mae. Bae-eu ghaq-anr li-eu maqbaw ni jaceuq kar-eu. Aqmeq. De, khoerjeq Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq bae-eu ghaq-anr maqngeur-eu, baetaq-eu jeq-anr cantae-eu mae arlawq. Irsaqyar deuvma 42 deuvzaq 8 nga aqjeq laer aer nga aernar, Ngar-aq, Ya'we Miqyaer ma. Heu-aq, ngaq-euq tsawrmyanr ma. Ngar, ngaq-euq yawshaef khanqsaer nuideuq-anr maqbif. Ngaq-eu, ngaq-anr jaceuq-eu jeq khawf, tanqpanq aqma mawrkawr-anr deuq-anr maqbif laer aertaq arlawq. Nar, Irsaqyar deuvma 48 deuvzaq 11 laer aertaq, Ngaq-euq tsawrmyanr aqjox-aer bicawv-ir nya-eu, ngar ngaq-euq yawshaef khanqsaer nuighaq-anr maqbif laer. Nar, haeqgar nymq-mr gui laer ghae heu, sanqpaq Heqlor aqyawf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khoeq geuf-aq, aqyawf nuima huiq-eu lafkhoer teumirnae, arlawq, Yaqkov bisaef-awr, Beqtuvluv kuv-anr nae buq-ir gar nae dzawgeuf nga jeq tiqjeq jeq laer, Sanqpaq Miqyaer-anr maqtaq huiq-aer khanqsaer jaev-eu tsawrhaq, arsaq saqlar ngae-aq, yacawv-ir-eu mae, arlawq. Ghaqkhaer deuvma 12 deuvzaq 20 nae gui ghae ma. Heqlor-aq, Durluv hawr-eu Sirduq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr nuima paer duidui-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf nuima tiqgar gm-awr, aqyawf jawr-eu gar lar-euq mae. Sanqpaq-anr cawba-eu ghaq Baqlaqdur laer kur-eu ghaq-anr bawqdzaq tsaq-awr, tsaqler dzoerler ni sharler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-euq dzaqdzaq dawrdawr Heqlor-euq mirkhanq-anr ghoeluf-eu mae. Nanpar partaq-euq arnan keuvlar ngae, Heqlor-aq, sanqpaq-euq maeqtsoeq dm-awr, nuirmanq-anr nuir-awr nae aqyawfmaf-anr dawq ngaeq dawqtmr mrnaeq-euq mae. Khoerngae, tsawrhaq khoerdeuq gur-eu, Tersar teu-aq, tsawrhaqzaq-euq tersar maqngeur nya, Miqyaer-euq tersar nya. Khoerngae, Heqlor Miqyaer-anr maqciq huiq maqciq manr-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer ja pyuq ni tanqghae lef-awr, aqyawf-anr arboeq armawr deuq nae bidzaq-awr, aqyawf saf tsaev-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq-aq, huiqlar manrlar luf-awr, khawq-ir byan-ir luf-eu mae. Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv aqyawfnyaf-euq guiqlanq-eu gar mrluiv ghaq-euq nar, Yeqlursaqlaeq-anr nae Maqkuv laer khawf kur-eu Yorhaq-anr shuif-awr ghof-ir-euq mae. Arlawq hae, nymrpov-aq, sanqpaq Heqlor jawr paw ghoflar nga. Arlawq, sanqpaq Heqlor hawr-eu garkawv jav-eu khoer ja tsaq ghaq taf nar, or, nawq-anr jaceuq ma laer aer-awr nae bi uiq ler-awr nae, dawq ngaeq ngaeq gar aqjeq-a laer tsawrhaq baqmaf-eu khoerdeuq yayur-eu gharduq maqngeur gar keuvni ciqpoeq ciqgor-eu aqjeq laer aer-a laer, tersar teu-aq, tsawrhaqzaq-euq tersar maqngeur nya, Miqyaer-euq tersar nya laer gar, sanqpaq Heqlor aqjeq-a, ngar maqgar mir-a ma-iq, arlawq, ngar maqgar ma de laer heulof-aer noeq-eu baqda mirnae aqjeq keuvle-a laer, aqyawf-euq khoertav mqtav ghaqkhaer tanqghae lef-awr nae, luf tanq arboeq armawr kharngeur-eu jeq nae aqyawf mawrdo-anr dawf le-awr nae dzaqsaef-euq mae. Teugar nae, arlawq, Yaqkov bisaef, Beqtuvluv kuv nae yabuq-ir, Heqlor khanqsaer jaev-awr yashir-euq garkawv nae dzawgeuf-eu nga jeq tiqjeq jeq nga laer, Sanqpaq Miqyaer-anr maqtaq huiq-aer khanqsaer jaev-eu tsawrhaq arsaq saqlar ngae-aq, yacawv-ir-eu mae. คนที่หยิ่งยโสแย่งพระเกียรติของพระเจ้านั้นมักจะจบไม่ค่อยดี arlawq. Uqshoe gui gar nae ghaqkhaer deuvma 12, 21 nae 23 keuvni, nanpar partaq-euq arnan keuvlar ngae, Heqlor sanqpaq maeqtsoeq dm-awr, nuirmanq-anr nuir-awr nae aqyawfmaf-anr dawq ngaeq dawqtmr mrnaeq ngae, tsawrhaq khoerdeuq gur-eu, Tersar teu-aq, tsawrhaqzaq-euq tersar maqngeur nya, Miqyaer-euq tersar nya. Khoerngae, Heqlor Miqyaer-anr maqciq huiq maqciq manr-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer ja pyuq ni tanqghae lef-awr, aqyawf-anr arboeq armawr deuq nae bidzaq-awr, aqyawf saf tsaev-euq mae, aqyawf shir-euq mae, arlawq. Jaceuq deuvma 34 deuvzaq 15-anr nae 16 keuvni aer-eu, Yaqve Miqyaer-euq myavnuiv-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq deuq-anr hawluf-awr, aqyawf-euq naqbawr-aq, aqyawfmaf gur-eu gar narhaq luf-eu mae. Yaqve Miqyaer-euq myavpyawq-aq, yawdoer jeq mr-eu deuq-anr lavtsoeq-awr, mirtsaq-eu khoertav aqyawfmaf-anr maqbi noeqkeuvni deuvtsaev dzae-eu mae. Uqshoe aer-eu lof-aer, Yaqkov bisaef-eu khoer-aq, Miqyaer-euq myavnuiv hawmawr mae de. Nar, Beqtuvluv kuv-anr nae yabuq ir-eu khoer-aq, Miqyaer guiqlanq shardawq narhaq luf mirnae, nar, haeqgar Heqlor yashir-euq heu-aq aqjeq nga. Heqlor aqyawf yawdoer jeq mr-eu, mirtsaq khoertav nae yawdoer jeq mr-eu laer aer-eu gar nae khardoer dzaeq-eu jeq aqjeq nga aernar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khoeqgeuf-eu teumae de. Miqyaer-anr Miqyaer maqbi pyeufni, ngar Miqyaer le, ngar Miqyaer-euq danzar danle laer Miqyaer-euq artiv-anr jawr-awr nae nuima huiq-eu, teu nga khardoer jeq haeq teugar aqjeq nga laer Miqyaer deuvtsaev dzaeler. Khoerjeq sanqpaq Heqlor teu-aq, Ersawr-euq tsawrjeuq nga. Ersawr-euq tsawrjeuq nar, Irsaqleqlav nar Yaqkov-euq tsawrjeuq, Yaqkov hawr-eu Ersawr noeqtaq nya ma laq? Narhaeq Ersawr-euq tsawrjeuq iqnan maqpar povmawr nya de. Haeqgar Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer, aqjeq-a laer, mirtsaq-eu khoertav aqyawfmaf-anr maqbi noeqkeuvni deuvtsaev dzae-eu mae laer aer-eu lof-aer, iqnan Heqlor-euq tsawrjeuq mirtsaq khoertav tiqgar-iq maqpov mawrnya. Ersawr-euq tsawrjeuq maqpov mawrnya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr peuq-awr muir-euq mirnae arlawq. Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 18 tiqkov lof-aer, ngar khaqlo heu-euq khoertav ngaq-euq armur tsovdav ma. Shir-eu mirkhanq-eu larghov-aq, armur heumur-anr maqghaq lar nya. Naef saqdaq khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer armur-anr lavcawv-eu laer laejae-euq mae. Aerkhawf maqlavcawv nya. Maqlavcawv nya uqtaf, ghaqkhaer deuvma 12 deuvzaq 24 jeq laer-a. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq-aq, huiqlar manrlar luf-awr, khawq-ir byan-ir luf-eu mae. Haleluya! Teumirnae, haeq Yaqkov bisaef-awr, Beqtuvluv kuv-anr nae buq-ir-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq-a laer, Kalizaq shaqzanq hawr-eu gardzaq garkawv yamawr ngae, guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr ghoejir-eu tsaq mae. เมื่อคริสเตียนพบความทุกข์ยากและปัญหา ควรอธิษฐานพึ่งพระเจ้า Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, shaqzanq keuvle ngae ghaqler nya-eu nga laer-aq, shaqzanq lafkhoer yufkhav nya-eu garnae siqlar-eu mae. การสามารถนอนหลับเมื่อมีปัญหา ก็แสดงว่าสามารถชนะปัญหานั้นแล้ว Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, aqdui-anr maqsiq lar-aer maqmawr lar-eu lawkhawf, Miqyaer aqdui-anr cawba-eu laer maqnaq ni mrluf-eu mae. แม้เราไม่รู้สึกหรือมองไม่เห็น แต่พระเจ้าก็กำลังช่วยเหลือเราอยู่ Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, aqdui-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq-awr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu Miqyaer mae. พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ฟังคำอธิษฐาน และสามารถทำการอัศจรรย์ Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq, Sanqpaq Miqyaer-anr maqtaq huiq-aer khanqsaer jaev-eu tsawrhaq arsaq saqlar ngae-aq, yacawv ir-eu mae. คนที่หยิ่งยโสแย่งพระเกียรติของพระเจ้านั้น มักจะจบไม่ค่อยดี จบไม่สวย Arlawq, guiqlanq tiqpov shar ma. Daefluf-eu baoq huiq Miqyaer-or, iqnan ngaq ha Yaqkov bisaef-awr, Beqtuvluv kuv-anr nae yabuq-ir, Heqlor nuima huiq-eu mirnae yashir-euq garkawv-anr dzawgeuf-eu ma. Nawr nawq-eu dawq nae ngaq ha-anr maeqlanq kale naeqlaf-awq. Nawq-anr ghoejir taqjir, ghoecoer taqcoer ni, ngaq-euq aqjeq yapuq yamawr law hawrkhawf, nawr-aq, hawmawr luf-awr ngaq ha-euq shardawq-anr narhaq naeqlaf-awr nae, nawr ngaq ha-euq gharduq guirdeuv deuv dan naeqlaf mae laer ngaq ha jan ma. Teumirnae nawq-eu dawq ya narhaq-eu tsawrhaq jan-eu nuima anrlar-awr nae, jan-eu baqdanae nawq-euq yawshaef khanqsaer bimawr law laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Sheuqghae deuq-anr aqyaf bi